Локтан неделя вылын Чебоксары нима карын чулӧтчас 12-ӧт всероссийскӧй конкурс декоративно-прикладнӧй искусство сьӧрті «Русь мастеровая». Эта конкурс кежӧ лӧсьӧтчӧ миян карись народнӧй мастер Валентина Петухова. Бытшӧм зарниа шонді, ассяма часыэз, бабыввез да эшӧ уна мӧдік банісь керӧм художествоэз. Быдӧс этӧ Валентина Петухова лӧсьӧтчӧ мыччавны Чебоксарын локтан всероссийскӧй конкурс вылын. Композициялӧ ним народнӧй мастер сетіс ассяма. Удж, проверитӧм кадӧн. «Симӧтӧвӧй висьт». Впервые хочу вывезти только картины. Картины очень объемного характера, интересные. Я считаю, что еще не представляли такие на выставках, впервые. И мало кто занимается такими картинами. И в пермском зверином стиле, и с акцентом коми-пермяцким. Жюрилӧн суд вылӧ таво колӧ петкӧтны не только декоративно-прикладнӧй искусство сьӧрті выставка, но и чулӧтны мастер-класс. Валентина Петухова этаись оз пов. Зарниа банын сэтӧн мастерица адззис ас понда сьӧлӧм сьӧрті удж. И уна годдэз ни радуйтӧ да дивуйтӧ аслас работаэзӧн видзӧтіссезӧс. Кытӧн киэс пыр удж дорын, простӧн кадсӧ ӧштыны некӧр. Позьӧ надейтчыны, мый миян карись народнӧй мастер достойнӧя мыччалас асьсӧ «Русь мастеровая» нима 12-ӧт всероссийскӧй конкурс вылын.